Тогтсн сән авъясар би эврәннь төрсн өдриг хамдан көдлҗәх улсла болн нәәҗнртәһән «Буйслһн болн босхлт» мемориалын өөр урһмл модд суулһувидн. Эрнст Неизвестный мемориал хальмг келн улст әрүн һазр болна. Энд җил болһн бар сарин 28-лә бидн Сиврин тууврт зовлң үзсн болн һазрурн эс хәрҗ ирсн улсин санл тевчәнәвидн. Энд бәәх көшәд оньг кергтә. Эн әрүн һазрт мемориальн комплекс кех төсв бүрдәҗәнәвидн. Хаҗуд бәәх цуг һазр ясгдхмн гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Хальмгин Толһачин өлмәд үүлддг советин сүүрт эрмдгтә улсин сурврмуд вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиеван һардврт хәләгдв. Селвлцәнә көдлмшт эн төрмүдәр соньмсдг ведомствин болн министерствин элчнр орлцв. Эрмдгтә улсин сурврмудыг эн төрәр үүлддг организацмудын элчнр медүлҗ, эрмдгтә гисн цаас дарани авх эмчин социальн шинҗллтиг амр кех эрлһ орулв. Ользятиева эн сурврар көдлмш давулх даалһвр региона эрүл-менд харлһна министерствд өгв. Жемчуевин нертә таңһчин больницд така сарин 3-ас авн 18 күртл «Проверь свою память» нерәдлһтә акц уха болн уха-сегә геедг гем урдас медҗ авхин төлә давулгдҗана. Энүнд ухаһан гееҗәх болн урднь эн туст шинҗллт эс кесн 60 һарсн наста улс орлцҗ чадҗана. Иим эрмдг бәәх улс эмчүр эврә элгн-садтаһан ирх зөвтә. Кемр урднь иим гем бәәнә гисн шиидвр авч эмнлһ авчах улст эмчүр ирх керг уга. Урдаснь бийән регистратурт өрүн 8 часас авн 15 час күртл, сарң өдрәс авн басң өдр күртл телефоһар бичүлҗ болҗана. Ирсн күн страховой полис, паспорт, СНИЛС, бәәх һазрасн амбулаторн карт авч ирх зөвтә. Эмчлә таңһчин больницин консультативн поликлиникт харһҗ болхмн. «Достояние» нерәдлһтә музейн һәәхүлин комплекс хальмг келн улсин музейлә телемост бүрдәв. Керг-үүлдвр «Владивосток — город мостов» төсвин йовудт давв. Нарт-делкән сеть олзлҗ, музейн көдләчнрлә таньлдҗ, дамшлтарн хувалцх арһ өггдв гиҗ эн онц кергин тускар келх кергтә. Дәкәд болхла, музейн көдләчнр давулгдсн керг-үүлдврмүдин тускар келҗ, иргчин зураһарн хувалцв. Хойр балһсд нег-негнәсн зөвәр хол бәәв чигн, белгүд нег-негндән кех арһ бас авв. Удл уга Владивостокин музейн көрң Хальмгин һол музейн тууҗд нерәдгдсн дегтрмүдтә болхмн. Программист болхар бәәх күүнә хаалһ энд эклнә. «Единая Россия» партин олниг дөңндг штабд сурһульчнриг болн оютнриг промышленн программирования ул дасхдг Яндексин академин лицейин төсвәр сурһулян чиләсн баһчуд хурв. Курсиг 25 уйн наста программистнр чиләв. Энд курс чиләһәд белдсн төсвсән үзүлв. Хальмг Таңһчин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев информационн технологид эврә эрдмән шүүҗ авсн өөдән чинртә бәәдл гиҗ темдглв. Яндекс лицей төгсәсн сурһульчнр сән иргчтә баахн наста программистнр болҗана. Курсин йовудт көвүд-күүкд веб-приложень, олзлдг интерфейс, чат-бот болн нань чигн олн тоот кедг дасч авв. Лицейд дасч авсн медрл сурһуль төгсәсн баһчудт ямаран чигн технологин халхар керглгдҗ, бийән интернет дизайнас экләд космос болн эмнлһнд олх арһ өгчәнә. Бичкдүд оньган өгч, ГИБДД-н заллтын инспекториг соңсч, хаалһин әәмшг уга җисәнә туск сурврмудт хәрү өгцхәв. Эдн хаалһд оньг уга йовхла, аюл болдгиг меднә. Тиигәд бичкнәс авн хаалһин җисәнә зокалд оньган өгх кергтә. Гертәсн һарсн хөөн күн хаалһин җисәнә орлцач болна. Тиигәд зокалмуд күцәх кергтә. КРО ВОА эк-эцкнрт, эднә үрдүдт хаалһин җисәнә зокалмуд дасх ик керг давулҗана. Дәкәд болхла, хаалһд бичкдүдтә болдг аюл баһрулҗ, хаалһд шав авдг бәәдләс саглһна, олн үртә өрк-бүлмүдт дөңнлһнә керг-үүлдврмүд давулна. Зун болһн ГИБДД-н көдләчнрлә хамдан наадна янзар таңһчин сурһулин учрежденьст саглгч күүндвр давулгдна. Сурһульчнрин школмудт зунар көдлдг эрүл-менд батрулһна лагерьмуд зуна цагла көвүд-күүкдтә соньн көдлмш давулдг кем болҗана. Лагерьт бичкдүд цогц-махмудан батрулна. Элстин классическ гимназь болхла, КРО ВОА болн ГИБДД-ла хамдан хаалһин җисәнә зокалмуд даслһнд ик оньг тусхана. Иим саглгч керг-үүлдврмүд давулсна ашт сурһульчнр хаалһин җисәнә зокалмудын туст эврә медрлән ясрулна, һаза уульнцд хаалһд бийән яһҗ бәрхиг медҗ авна. Тиигәд уйн наста хаалһин җисәнә орлцачнр әмән болн эрүл-мендән харлһна туст бәәх медрлән икдүлнә. Эн кичәлмүдт медҗ авсн тоот хаалһд тус болх гисн нәәлвр бәәнә. Чимдән Наталья, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр».